काओ भाई जी, अबार की मो क्यां घुमावा ले चलोगा? कटे ली जावे तो, तू स्कूल जावे मेले कई कोनी, ना भैंसा चरावे, ना यो कई काम करे, तो कटे ली जावे। अरे यार भाई जी, थी मां पे थी काम करी लो, न थी हर दान यूंज को, ने फिर को के मु घुमावा ली चालू, ने घुमावा ली जावे कोनी ने। अबार की हेलके तो ली जाणो स पड़ेगा, कई भी हुजावे भले। हाँ यार, अबार की तो ली जाणो स पड़ेगा। अच्छा, मु तो घुमावा ली भी जाऊं तो कटे ली जाऊं, बता मु तो। भैया, अबार की आपी चलांगा लेह लद्दाख, वहाँ मस्त ठंड पड़े न, मस्त मस्त नजारो है न। लेह लद्दाख चलांगा, नराई जावे, आपड़ा गाम का नराई जई ने आई गया। अच्छा, आपी लेह लद्दाख चलांगा न, यहाँ कई पाणत काका सा भाई जी करेगा अपने यहाँ खेते? अरे पाणत तो दानक्यो मेल दांगा, दानक्यो करा करेगा, सब मार लेगा वो। मु की रो, थू अबार की रेन दे ने। अबार की उंदारा में ली चलूँ तो बढ़िया ने, से लेह लद्दाख ने इतना कई जावे, तो ली चलूँ बढ़िया है, एकदम सुपर जागा। उंदारा में चलांगा, अबार की जावे, अबार ठंड पड़ रही ने, घरे बैठा रहो, आप बढ़िया कामर ओढ़ रही ने, क्यां जावे अबार, घरे रहो के? अरे हाँ जी, दादा, दूज करो, घणे घुमावण नी जावणा। अबार की कई बोलियो के नाटक करी, यो देखी लीजे, लाकड़ की मेलू आई, सजाई आती ने बे-चार पानी पाचा। देखो भाई साहब, ये दादा तो कई घुमावा ले जावे कोनी है भाई जी, पर थी बताऊँ, वीडियो ने लाइक करजो, ने शेयर करजो, ने चैनल ने सब्सक्राइब करो, ने और आपणा दोस्तां ने भी शेयर करो। जय राम जी की।